ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཇི་ཐི་ནོང་ཤོ་ཧང་ཞུ་ལེ་ཡ་དག་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་ཆོ་ག་ཕི་ལེ་སྐབས་ཀ་ཆོ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་ལགས། རིམ་གྲོ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་གི་ལ་ལགས། གི་ནི་རང་བུ་བྱིན་རླབས་ཀ་ཐུང་ཀ་ཤེག་པ་ཤོ་བྱིན་རླབས་དང་ཕན་ཡོན་ཤོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཨ་ནི་ཕྱི་ལུ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་ནུ་ཆོ་ག་འམ་རིམ་གྲོ་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལ་ལགས། ཨའི་ཏེན་ག་གསུར་ཨ་ནི་ཕི་ལེ་ཐུར་ཅ་ལགས། ལུས་སྦྱིན་ཨ་ནི་ཐུར་ཕི་ལེ་ཅ། ཆུ་གཏོར་ཨ་ནི་ཕི་ལེ་ཅ། འུ་དུ་བ་ཤོ་ཆོ་ག་འམ་རིམ་གྲོ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་གི་ལ། གི་ནི་རང་བུ་རོག་ཏེ་བ་ཤོ་ཕན་ཡོན་ཐུང་ཀ་ཤེག་ལ་ཕན་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བྱིན་རླབས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་དུ་པུ་ར་གི་རང་ཁེན་མེ་ལགས། གི་ནི་རང་བུ་ཨའི་ཏེན་སོང་མང་པོ་ཐུར་གི་ནི་གསུར་ཕིན་ཅ་ལུས་སྦྱིན་ཕིན་ཅ་ཆུ་གཏོར་ཕིན་ཅ་ལགས། ཕི་ལེ་སྐབས་ཀ་ཨའི་ཏེན་ག་མཆོད་པའི་རྫས་ཨ་ནི་མ་ལགས། འོ་ན་ནང་ཀ་ཅ་ལ་མེན་ན་མེད་ཐབས་མེན་ན་མི་རུང་བ་ཅ་ལ་ཤོ་ཧང་ཆས་ཅ་ཡ་དག་ནི་ལགས། འུ་དུ་ཏིང་ཤ་ཡེ་ཁན་གི་བུ་ཆས་ཅ་ཞུ་ལེ་ལགས། ཏིང་ཤ་ཡེ་ཁན་གི་བུ་ཁེན་མེ་མེན་ལགས། ཏིང་ཤ་ཡེ་ཁན་གི་བུ་འུ་དུ་ཀེ་བུ་མེན་ན་མེད་ཐབས་ད་བུ་རིན་ཅ་ལགས། གསུར་ཕི་ལེ་སྐབས་ཀ་བུ་འུ་དུ་ཆས་པེ་ལགས། ནི་ལུས་སྦྱིན་ནམ་ནི་ཆུ་གཏོར་ཕི་ལེ་སྐབས་ཀ་བུ་ངེས་པར་དུ་འུ་དུ་ཀེ་བུ་ཏིང་ཤ་ཡེ་ཁན་གི་བུ་ཆས་པེ་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་ནུ་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་ཐི་ནོང་ཇི་གི་འོ་ཐ་ག་ཏིང་ཤ་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མུ་ཐུར་ཞུ་ལེ་ཁི་ས་ཨ་ནི་མི་ཡོ་ཅ། ཧ་ནི་ལ་དག་ནི་ལ་འོ་ཐ་ཏིང་ཤ་ཡེ་ཁན་ཤོ་སོང་མང་པོ་ཐུར་གི་ལག་ལེན་འཐབ་ཅ། གི་ནི་རང་བུ་འོ་ཐ་ག་དེན་ད་ཧང་གི་འོམ་ཤོ་སེན་ཁན་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་ཉུང་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཇི་ཐི་ནོང་འོ་ཐ་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ག་སྐོར་ག་ཞུ་ལེ། འོམ་འུ་དུ་ཏིང་ཤ་སྐོར་ག་ཞུ་ལེ་སྐབས་ཀ་བུ་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཧང་ཏེ་དར་བ་མོ་ལགས། ནི་ཏིང་ཤ་དག་ཁན་ཀེ་བུ་རྒྱུ་ཧང་ད་བུ་ཆས་པེ་མོ། ཏིང་ཤ་དག་ཁན་ཀེ་བུ་ཨེ་བ་ཧབ་ཐུར་ཅ་མོ་ཨ་ནི། ཡོ་ལམ། ནི་འོ་ན་ཚན་ཚི་ཏིང་ཤ་དག་ཁན་ཀེ་བུ་རྣམ་པ་ལ་མེ་ཟོབ་ད་ཀེ་བུ་ག་ཚོན་ཏེ་ན་ཧང་གི་ལ་མོ་ལགས། འོ་མོ་ད་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཚ་བེ་ཀེ་བུ་ག་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ཡ་མོ། ཏིང་ཤ་ཚམ་ནི་ལ་ཕུན་ཧང་ཅ་མོ་ཨ་ནི། འོ་དོ་སྐོར་ག་ནི། ཇི་གི་ཐི་ནོང་མདོར་དི་ཨ་ནི་ཉུང་ཉུང་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་དུ་ཞུ་ལེ་སྐབས་ཀ་ནེ་བ་ཀ་རེ་དི་དང་རེ་བ་དང་དད་པ་ཀེ་བུ་ནི་འགྲུབ་པེ་སིམ་པེ་ག་རེ་བ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ཅ། ལགས་སོ་ལགས། གོ་མ་རང་ཨའི་ཏེན་ག་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཤོ་ཧང་ཏེ་དར་བ་ཡ་དག་ནི་ལ་ཏིང་ཤ་དར་ཚ་ཀེ་བུ་ཧང་ཏེ་དར་བ་ཡ་དག་ཁན་ཀེ་བུ་ཤོ་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ག་ མ་དར་བེ་གི་གོ་མ་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་ཨིན་ཌི་ཡ་ག་དར་བ་གི་བ་ལ་ཞུ་ལེ། འོམ་ཨིན་ཌི་ཡ་ག་དར་བ་མ་ཚད་འོམ་ཅང་ཨའི་ཏེན་ག་དམ་པའི་ཆོས་དར་ས་དར་ས་ག་ཡུལ་བྲ་ག་བུ་ས་ཆ་བྲ་ག་བུ་དར་བ་གི་བ་ལ་ཞུ་ལེ། གི་ནི་རང་བུ་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ག་ཤོ་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཤོ་གི་ཏི་དར་བ་ཡ་དག་ནི་ལ། བོད་ག་གི་ཏི་དར་བ་ཡ་དག་ནི་ལ་ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཤོ། ཆོས་རྒྱལ་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་གི་སྐབས་ཀ་ཟ་ཧོར་ག་ཡུལ་ག་དར་བ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་ཁན་ཐུར་བུ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འོམ་ཅང་ཚེ་དབང་གི་ཧང་ཏེ་གསུང་ན་ཡ་དག་ནི་ལ། ཏིང་ཤ་ཀེ་བུ་ཤོ། འགྲོ་མིན་ལོ་ཙཱ་བའི་སྐབས་ཀ་རོག་གི་ཆུ་གཏོར་ནང་མེ་སྐབས་ཀ་འོ་ཐབ་སྐབས་ཀ་ཤོ་ཏིང་ཤ་དར་བ་གི་ལ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་མང་པོ་ཐུར་གི་གསུང་ཐང་འུ་དུ་ད་བུ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། གི་ནི་རང་བུ་ཏིང་ཤ་དག་ཁན་ཀེ་བུ་ཤོ། སོང་ཕལ་པ་ཐུར་གི་ཅོ་ནི་དར་ཆ་ཕི་བ་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ལ། སོང་ཐ་མལ་པ་ཐུར་གི་ཅོ་ནི་དར་ཆ་ཕི་ནི་དར་བ་འུ་དུ་ད་བུ་དར་བ་གི་ལ་མོ་རྩ་དང་པོ་ལས་དར་བ་མང་གི་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། རྩ་དང་པོ་ལས་འུ་དུ་ད་བུ་དར་བ་མང་གི་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་དུ་ཀེ་བུ་འུ་དུ་བུ་རོག་བུ་ཨའི་ཏེན་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ག་ལྔ་ག་སྐབས་ཀ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ལྔ་ནང་ག་བུ་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དག་ནི་ཏིང་ཤ་སྐོར་ག་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ག་རྒྱུད་སྡེ་ནང་ག་རྒྱུད་སྡེ་ཧང་གི་བ་ལ་ཨིན་ན་རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་གི་ རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་གི་རྗེ་ནམ་རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་གི་རྒྱུད་སྡེ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དག་ནི་ལ། ཏིང་ཏིང་ཤ་ཟིན་སྦྱོར་བ་ཡིན། མི་འམ་ཅི་འམ་སྐྱེ་སྦྱོར་བྱ། ཨ་ནི་འུ་ནུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཞུ་ལེ། རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གི་རྒྱུད་སྡེ་སྐབས། འོམ་ཅང་གསང་བ་རྒྱན་གྱི་བཀོད་པའི་གི་རྒྱུད་སྡེ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ། ཨ་ནི་ཏིང་ཏིང་ཤག་དང་དུང་སྒྲ་དང་། ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཞུ། འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ག་གི་བ་བརྟེན་གི་ཏིང་ཤ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་ཤོ། ད་ག་ས་ནི་སོང་ཕལ་པ་ཐུར་གི་ཅོ་ནི་དར་ཆ་ཕུལ་བ་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ཨན་ཞུ་ལེ། གནམ་མེད་ས་མེད་ནི་ཨའི་ཏེན་མཆོད་པའི་གི་རྫས་ནི་དབྱངས་ཀྱི་བྱེ་བྲག་འུ་དུ་ད་བུ་ཐུར་ནི་བྱིན་རླབས་ཆི་ལུ་དང་རྩ་ཆི་ལུ་གྱུར་བ་ག་འུ་དུ་ད་བུ་ཏིང་ཤ་ཤོ་འུ་དུ་ད་བུ་གྱུར་བ་ལ་ ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་ད་བུ་ཨ་ནི་གྱུར་བ་ལ་ཏིང་ཤ་དར་ཚུལ་སྐོར་ག་ཞུ་ད་ནི་ལ། ཨོམ་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཤོ་རྒྱུ་ཧང་ད་བུ་གི་ཅོ་ཏོའི་ཁེ་ལེ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཏིང་ཤ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་ཤོ་མེན་ན་པེར་ག་རིགས་དང་ལི་ག་རིགས་ཨ་ནི་ཨོ་མ་རོལ་མོ་བ་ཅོ་ན་མེ་ལ། འུ་ནུ་ག་རིགས་ཀྱི་ཅོ་ཏོའི་ཁེ་ལེ་ཡ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་རྒྱུ་བ་གི་ཅོ་ཏོའི་ཁེ་ལེ་ཡ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཏིང་ཤ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ། ཨོམ་འུ་དུ་ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་ཤོ་ཧབ་ཏུར་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་ཤོ། ཨོམ་བཤད་ཚུལ་རྣམ་པ་ཉིག་ཙིང་ལ་ལ། ནི་བཤད་ཚུལ་རྣམ་པ་ཉིག་ཙིང་ཤོ་ཧང་ཏེ་གི་ཝ་ལ་དང་ནི་ཨའི་ཏེ་བསྟན་པ་སྔ་དར་དང་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་ཨ་ནི་ཉིག་ཙིང་ཐ་ལེ་ཅ་མེ། བསྟན་པ་སྔ་དར་སྐབས་ཀ་ཤོ་ཨོམ་ཨོ་ཐ་ག་ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་རྣམ་པ་ཉིག་ཙིང་ཨ་ནི་ཏེ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཧང་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ཏེ་ཧང་གསུང་མ་ལ་དང་ནི། ཨའི་ཏེ་ཁ་ཆེ་མ་ཡི་ཏིང་ཤ་དང་འཇའ་ལན་ར་མ་གི་ཏིང་ཤ་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཉིག་ཙིང་ཨ་ནི་བསྟན་པ་སྔ་དར་སྐབས་ཀ་འོ་ནི་ཨ་ནི་དབྱེ་བ་གསུང་ཐོག་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། བསྟན་པ་ཕྱི་དར་སྐབས་ཀ་ལ་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་སྐབས་ཀ་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། བསྟན་པ་ཕྱི་དར་སྐབས་ཀ་ཀུན་མཁྱེན་འཇིགས་མེད་གླིང་པ་གི་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། དབྱེ་བ་རྣམ་པ་བཞི་གསུང་མ་ལ་དབྱེ་བ་རྣམ་པ་བཞི། དབྱེ་བ་རྣམ་པ་བཞི་ཤོ་ཧང་གི་གསུང་མ་ལ་དང་ནི། ཏིང་ཏིང་ཤག་ལ་ཧོར་དང་རྒྱ་བལ་བོད་ཨན་གསུང་མ་ལ་ན། ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་ཧབ་ཏུར་ཅ་ཨན་གསུང་མ་ལ་ནི་ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་ཤོ་ཕྱི་ཅ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོམ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་འཇིགས་མེད་གླིང་པ་གི་བསྟན་པ་ཕྱི་དར་སྐབས་ཀ་འུ་དུ་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་དབྱེ་བ་ཕྱི་གསུང་མ་ལ། ཕྱི་ཁེ་པུ་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ། རྒྱ་གར་ག་ཏིང་ཤ་ཧོར་ག་ཏིང་ཤ་བལ་ཡུལ་ག་ཏིང་ཤ་བོད་ག་ཏིང་ཤ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་རྣམ་པ་བཞི་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འོ་ད་ཏིང་ཤ་ག་དབྱེ་བ་ཤོ་ལ་འོ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ་འོ་ནི་གྱོ་ལ། ཨོམ་ཨོ་ད་ག་ཨོམ་ཏིང་ཤ་ག་ནི་ཇི་གི་རྣམ་པ་ག་འདྲི་ཤེས་ཞུ་ལེ་ལ་རྣམ་པ་ག། ཨོམ་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་རྣམ་པ་ག་འདྲི་ཤེས་ཞུ་ལ་ཀམ་ཤོ། ཏིང་ཤ་ཤོ་གོ་ཇོ་ལེ་ཁ་ཟེ་མུ་ལ་མེ་ལ་ཁ་ཟེ་མུ་ཅ་ལ། གི་ནི་རང་བུ་ཁ་ཟེ་མུ་ཅ་གི་ནི་རང་ཕུ་ལ་ཀམ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཏུ་ཅ་ལ། ཁ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་ཆོ་བ། ཕུ་ལ་ཀམ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཇི་གོ་ཆོ་བ་ཅིག་ཏུ་ཆོ་བ་ཅ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་དུ་གི་ཤོ་མཚན་ལྡན་ཧང་གེན་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། འུ་དུ་གི་མཚན་ལྡན་ཤོ་ཧང་གེན་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། འུ་དུ་ཁེ་པུ་གི་དགེ་བ་ཤོ་འུ་དུ་གི་ཏིང་ཤ་ག་བརྟེན་ནི་དགེ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་དགེ་བ་ཤོ་དགེ་བའི་གི་རྩ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་གི་ལ་ན་ཨ་ནི། གི་ནི་རང་བུ་ཨོ་ད་ག་ཏིང་ཤ་ག་བརྟེན་གི་དགེ་བ་ས་ཀན་ཁེ་པུ་གི་ཤོ་མ་འོངས་པ་འབྲས་བུ་དང་ཕན་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆི་ལུ་ཅ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ག་མཚན་ལྡན་གེན་ཅ་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཁ་ཟེ་མུ་ཆོ་བ་ལ་མེ། ཨོ་ན་ཐུང་ག་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཅིག་ཏུ་ལ་མེ་ལ་ཅིག་ཏུ་ཇི་གོ་ལ་མེ། འུ་དུ་ག་མཚན་ལྡན་ཤོ། ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཤོ་དགེ་བའི་གི་རྩ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མུ་གི་ལ། གི་ནི་རང་བུ་ཨོ་ད་དགེ་བའི་རྩ་བ་གི་མ་འོངས་པ་འབྲས་བུ་མྱོང་བ་ལ་འབྲས་བུ་ཁེ་པུ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཕན་རྒྱ་ཆི་ལུ་མྱོང་ཅ་ཨ་ནི་འབྲས་བུ་ཁེ་པུ་རྒྱ་ཆི་ལུ་འབྱུང་ཅ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ག་མཚན་ལྡན་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་འོ་ནི་གི་ཝ་ལ། ཨོམ་ངོ་ན་ཚིང་ཚིང་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡིན། ཏིང་ཤ་ད་ཀན་ཁེ་པུ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐེད་པུ་ལ་མེ་ལ། ཏིང་ཤ་ཤོ་ཐེད་པུ་ལ་ནི་ལ། ཐེད་པུ་ལ་མེ་གོ་ཅོ་ལེ། ཐེད་པུ། འུ་དུ་ཐེད་པུ་གི་ཤོ་མཚན་ལྡན་ཧང་གེན་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ག་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་སྦྱིན་པ་དང་ཟང་ཟིང་ནོར་གྱི་སྦྱིན་པ་ཕི་ནི། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ག་འུ་དུ་ད་བུ་སྦྱིན་པ་ཕི་ནི། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་འདོད་པ་དང་རེ་འདོད་ཐམས་ཅད་འགྲུབ་པ། རེ་འདོད་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པ། སེམས་ཐམས་ཅད་ཡིད་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པ་ག་བརྟེན་གི་རང་ག་བསོད་ནམས་དུར་བསགས་ཅ་ཡོད། འུ་དུ་བསོད་ནམས་ཁེ་པུ་ཤོ་བྱང་ཆུབ་གོ་འཕང་མ་མྱོང་བ་བསགས་ཁན། སངས་རྒྱས་ག་གོ་འཕང་མ་མྱོང་བ་བསགས་ཁན། ཨོ་ད་དགེ་བ་ཤོ་གི་ཏི་རང་ཟེ་ཏིན་མན་ཅ་གི་ཏི་རང་ཆུམ་ཏིན་མན་ཅ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ག་མཚན་ལྡན་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་དུ་ཁེ་པུ་ཨོ་ད་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཐེད་པུ་ལ་མེ་ལ། ཐེད་པུ། འུ་དུ་གི་ཐེད་པུ་ག་མཚན་ལྡན་ཤོ་འུ་དུ་གི་ལ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ནི། ཨོམ། ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཨོམ་ཅང་ཏིང་ཤ་ཁེ་པུ་ཤོ། ཨའི་ཏེན་ལྟོ་འབུར་བ་ལ་མེ་ཨ་ད་ལྟོ། འུ་དུ་ལ་མེ་འུ་དུ་ག་ད་ཤོན་ཆོ་ལ་མེ་ལ། འུ་དུ་ག་ད་ཨན་ཤོན་ཆོ་ལ་མེ། འུ་དུ་ག་དོན་ད་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ། དོན་ད་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ། ནི་བགེགས་རིགས་ལན་ཆགས་ཀྱི་མགྲོན་དང་། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སྙིང་རྗེ་གི་མགྲོན་ན་ནི་འུ་དུ་ནི་ཙིང་ག་སེམས་ནང་ག་ནི་ཐེག་པ་རིམ་པ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ག་དོན། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ག་རིགས། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ག་ཉམས་ལེན་ཁེ་པོ་རོག་ག་སེམས་རྒྱུན་ག་རྟོགས་པ་དང་སེམས་རྒྱུན་ག་སྦྱོར་བ་ག་དོན་དག་ཨམ་མཚོན་དོན་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་དུ་ཁེ་པོ་འུ་དུ་ག་འུ་དུ་ལྟོ་གོ་ལ་ཤོན་ཆོན་ཁན་ཁེ་པོ་འུ་དུ་ཁེ་པོ་མཚོན་དོན་འུ་དུ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོ་ད་ཚིང་ཚིང་ཨའི་ཏེན་ག་ཧང་ལ་ཨ་ནི་འུ་དུ་འུ་དུ་ཐུར་ཤུ་ལ་མེ་ན་ཨའི་ཏེན་བུ་བུ་ག་ཨའི་ནི་མ་ལ་འུ་དུ་འུ་དུ་གང་ཐུར་ཤུ་ལ་མེ། འུ་དུ་གང་གི་ཤུ་འུ་དུ་གང་ཐུར་ལ་མེ། འུ་དུ་བུ་བུ་ག་ཨའི་ནི་མེ་བུ་ག་ཐུར་ཤུ་ལ་མེ། འུ་དུ་གི་ཤུ་མཚོན་དོན་ཧང་གེན་ཅ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ཐེག་པ་དམན་པ་གི་ནི་བུ་དྲ། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་གི་ནི་བུ་དྲ། རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གི་ནི་བུ་དྲ། གང་ལྟར་ཉན་ཐོས་རང་རྒྱལ་གི་ནི་བུ་དྲ། ཨི་བུ་གི་ནི་བུ་རང་ས་ག་གོ་འཕང་མྱོང་པ་རང་ས་ག་འབྲས་བུ་མྱོང་པ་ཀམ་ལམ་ཐུར་མ་གཏོགས་ལམ་ཉིག་ཙིང་རྩ་དང་པོ་ལས་མན་ཅ་ན་ཨ་ནི་འུ་དུ་ག་མཚོན་དོན་གེན་ཅ་གི་ཝ་ལ་ཞུ་ལེ། འུ་ད་ག་གང་ཆུང་གི་འུ་དུ་བུ་ག་ཁེ་པོ་གི་ཤུ་མཁྱེན་མ་མེ་ལ། ཧི་ན་ཡ་ན་གི་ནི་བུ་དྲ། མ་ཧ་ཡ་ན་གི་ནི་བུ་དྲ། རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ག་ཆོས་ག་གི་ནི་བུ་དྲ། གང་ལྟར་ཨི་བུ་གི་ནི་རང་ས་རང་ས་རང་དང་བསྟུན་མ་ག་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་མྱོང་པེ་ཅ་མེ་ནི། འུ་དུ་མྱོང་པ་ཀམ་ལམ་ཐུར་མ་གཏོགས་ལམ་མང་པོ་རྩ་དང་པོ་ལས་མན་ཅ་ན། ལམ་ཤུ་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཞི་གུ་གཉིས་སུ་མེད་པ་ལམ་ཁེ་པོ་ཤང་གི་ལ་དབུ་མའི་གི་ལམ་གི་ལ་ཨ་ནི་དབུ་མའི་གི་ལམ་མེད་པ་ཧ་མ་གོ་ནི་ལ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལ་ཨན་གྱོ་ལ། སྟོང་པ་ཉིད་ག་ཚུན་ནི་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ནི་རོ་ཀ་དགྲ་བཅོམ་པ་གོ་འཕང་མྱོང་པེ་ག་དེ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་རང་རྟོགས་པེ་ཁེ་ལེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གི་ནི་རོ་ཀ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་མྱོང་པེ་དེ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་རང་རྟོགས་པེ་ཁེ་ལེ། རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གི་ནི་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་རོ་ཀ་གོ་འཕང་མྱོང་པེ་ག་དེ་ནི་ངེས་པར་དུ་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པེ་ཁེ་ལེ། འུ་ནུ་གྱུ་བ་དེ་གི་སྟོང་པ་ཉིད་ཐུར་མ་གཏོགས་འོ་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ཐུར་ག་གཏོགས་ཏེ་ནི་ཨ་ནི་ནི་རང་ས་ག་འབྲས་བུ་མྱོང་པེ་མ་གཏོགས་སྟོང་པ་ཉིད་མ་རྟོགས་པ་སྙིང་རྗེ་ཐུར་སྒོམ་པ་དེ་གི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་མྱོང་པེ་ཅ་མོ་ཨ་ནི་འུ་དུ་རྩ་དང་པོ་ལས་མན་ཅ་ན་ ཨ་ནི་འུ་དུ་ག་མཚོན་དོན་གེན་ཅ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཨོ་ནི་གྱོ་འོ་ད་ག་ཚིང་ཚིང་ཤོ་ཨའི་ཏེན་གི་ཨའི་ཏེན་ག་ཏིང་ཤ་ལ་མེ་ལ། ཏིང་ཤ་ཁེ་པོ་འོ་ནི་ཚ་བེ་ག་རྒྱུ་མཚན་ནང་དེ་གི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གོ་མ་རང་ཏིང་ཤ་ཁེ་པོ་ཚབ་ཏང་ཧང་དེ་གི་ལ་ཡ་ཞུ་ནི་ལ། ཚེ་བང་གི་ལ་འོ་ནི་ཚ་བེ་ཁེ་ལེ་ཡ་སུང་ན་མི་ག་ད་ཁ་འོ་ཚེ་བང་གི་ལ་ཁ་ན་ད་ད་ནི་འོ་ནི་ཚ་བེ་ཁེ་ལེ་ཡ་སུང་ན་ལ། གང་ལྟར་ཧང་དེ་གི་ནི་བུ་གི་ནི་རང་བུ་ཏིང་གསུར་ཕི་ལེ་སྐབས་ག་ཏིང་ཤ་ཚ་བེ་ཁེ་བ། ཆུ་གཏོར་ཕི་ལེ་སྐབས་ག་ཏིང་ཤ་ཚ་བེ་ཁེ་བ་ག་ཤོ་དོན་དག་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལ། འུ་དུ་ཁེ་པོ་དོན་དག་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཞུ་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ག་མགྲོན་པོ་ཅ་མེ་མགྲོན་པོ། དཔེར་ན་ནི་མགྲོན་པོ་ཅ་མེ་མགྲོན་པོ་པ་དེན་དང་དེན་དྲང་མེ་ག་དེན་དང་གི་ལ། དཔེར་ན་གཉན་སྲིན་ལྟ་བུ་དཔེར་ན་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་ཞེང་དར་ཨ་ནི་ཨེ་བ་སྒྲུབ་ཆེན་པ་ཚོགས་པའི་སྐབས་ག་དུང་དང་རྒྱ་གླིང་དུར་མུ་ལེ་ཅ་མེ་འུན་པེ་ཏུ་ག་ལ་ཞེང་དར། ཨུ་ནུ་པུས་ཀེ་ན་ཨུ་དུ་ཤོ་ཧང་གི་ལ། ཨུ་དུ་གྱོ་ལ་མེ་ཧང་གྱོ་ལ་དང་ནི་ལ་ཨུ་དུ་ཚ་བེ་ཁེ་ལོ་གཉན་སྲིན་ག་ད་གྱོ་ལ་དཔེར་ན་ཡ་ནི་ཨུ་དུ་ཚ་བ་ཀམ་ཤུ་ཡ་ནི་ནེ་བ་དཔེར་ན་ཡ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་མགྲོན་དང་ནི་མགོན་པོ་ཡོན་ཏན་གྱི་མགྲོན་དང་བགེགས་རིགས་ལན་ཆགས་ཀྱི་མགྲོན་དང་ནི་རིགས་དྲུག་སྙིང་རྗེ་གི་མགྲོན་ལ་སོགས་པ་ཁེ་པོ་ཤོ་ནེ་བ་འབྱོན་ཤོ་ན་ཨ་ནི་ ཇི་གི་གསུར་ཕི་ནི་བུ་དྲ་ཆུ་གཏོར་ཕི་ནི་བུ་དྲ་ནི་ནེ་བ་ཐེང་ད་འབྱོན་ཤོ་ན་ཨ་ནི་འབྱོན་མེ་རེན་པ་ན་ཨ་ནི་ཨུ་དུ་ཁེ་པོ་ཚ་བེ་ཁེ་བ་ག་ཨུ་དུ་ཁེ་པོ་འོ་ནི་ཚ་བེ་ཁེ་བ་ག་དེན་དང་ཁེ་པོ་ཤོ་ཨུ་དུ་གྱོ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ་འོ་ནི་གྱོ། འོ་ན་ཚིང་ཚིང་ཨེ་བ་ག་འོ་ནི་གྱོ་ལ་འོ་ན་ཚིང་ཚིང་ཨེ་བ་ཁེ་པོ་གི་ཨུ་དུ་ཁེ་པོ་ཚ་བེ་ཁེ་བ་ག་ཚམ་ནི་ལ་ཕོ་ནང་དེ་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨེ་བ་ཤོ་ན་མི་ས་མེ་སོང་ཨི་བུ་གི་ནི་བུ་ལན་ཆ་མང་པོ་ཅ་ལ་ལན་ཆ་ཨེ་བ་ལན་ཆ་མང་པོ་ཅ་མེ་ལ། གི་ལ་མང་གི་ལ་ལན་ཆ་ཐ་ས་ཅ་མེ་ལ། ཧ་ནི་ལ་ལན་ཆ་ཅ་ཨ་ནི་ལ་ཨེ་བ་འཁོར་བ་ནང་ག་མང་པོ་དུར་སྐྱེན་ཆུ་མ་ལ། འཁོར་བ་ནང་སྐྱེ་ལ་ལ་ཨེ་བ་ཨ་མ་དང་ཨ་པ་ག་མ་བསྟེན་མ་པདྨ་མེ་ཏོག་བར་གྱི་སྐྱེན་ག་ལ་ཨི་བུ་རང་མ་ཅ། པདྨ་མེ་ཏོག་གི་དྲུང་ཁན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཞིག་གུ་ལ། ཨེ་བ་ད་བུ་ལ་པདྨ་མེ་ཏོག་གི་དྲུང་མ་ལ་ཨི་བུ་རང་མ་ཅ། ཨེ་བ་ཨོ་མ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནང་ག་ཧབ་ཏུ་ལོང་ནི་ལོང་ནི་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནང་སྐྱེ་བ་དུ་ཨ་མ་དང་ཨ་པ་ག་བསྟེན་ནི་སྐྱེ་བ་ཅ། ཨ་མ་དང་ཨ་པ་ག་སྐྱེན་ཆུམ་དེ་ལ་རུ་ཨུ་ན་ཨ་མ་དང་ཨ་པ་ག་བསྟེན་ནི་སྐྱེན་ཆུམ་དེ་ལ་ཨམ་དང་ཨ་པ་གི་རང་ག་ན་མི་ས་མི་ཅེ་ཅེ་ཕང་ཕང་ཨོ་བ་ཅ་ལ། ཟས་ནང་གི་ཞིམ་པོ་རང་རང་ག་ག་ནི་ཁ་མོ་ནང་གི་ལེགས་པོ་རང་རང་ག་ག་ནི་ནི་ལ། ནི་ནི་འོ་ནི་ནི་ཡི་བེ་ག་བྲང་གི་ནི་བུ་ལེགས་པོ་རང་རང་ག་བག་ཚ་གི་ལ་རང་ད་ག་ནི། ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ལྟོ་གོ་ཆོས་གསུམ་གི་སྒོ་ནས་ལ་ཨམ་དང་ཨ་པའི་བཀའ་དྲིན་བསྐྱངས་ནི། ནི་འུ་དུ་ད་བུ་བཀའ་དྲིན་ཁེ་པོ་ཤིན་ཏུ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་བསྐྱངས་དང་ག་ཨ་མ་དང་ཨ་པ་བ་ཁེ་པོ་ཨོ་ན་བ་ག་ཨེ་བ་ག་ལན་ཆ་ཅ་རོག་དེ་བ་ག་རང་ག་ལེགས་པོ་ཨན་ཆུམ་དེ་ལ་ཨོ་མོ་ན་ག་ལན་ཆ་ལུས་པ་ཅ་མིན། ཨོ་མོ་དུ་ལན་ཆ་ཁེ་པོ་ཤོ་ངེས་པར་དུ་ཨེ་བ་གི་སེ་བེ་ཁེ་ལེ་ལ། ཨེ་བ་གི་ལན་ཆགས་མ་སེ་ནི་ལ་ཨེ་བ་ལན་ཆགས་དུར་མ་སེ་ནི་ལ་ཨེ་བ་ཨི་བུ་གི་ནི་བུ་མར་བི་ཚ་ལེ་མང་པོ་ཨུ་བེ་དོ་བ་དེ། ཇེ་ལེ་ཧང་ཨ་ནི་བུ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ལེགས་པོ་དིན་མ་ལེ་མི་ཨུ་ནུ་ཤུ་མང་པོ་རང་ཨེ་བ་ག་ལན་ཆགས་ཁེ་པོ་མ་སེ་བ་ལན་ཆགས་ཁེ་པོ་ལན་ཆགས་ཁེ་པོ་ལོང་ནི་ལན་ཆགས་ཁེ་པོ་མ་འཇལ་བ་ལན་ཆགས་ཁེ་པོ་མ་དག་པ་ག་རྐྱེན་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ག་བརྟེན་གི། ཨོ་མ་ཨའི་བ་ག་ཨོ་མ་ཨའི་བ་གོ་མ་ཕ་ཨ་པ་དང་ཨ་མ་བ་སེམས་ཅན་དེ་ཁེ་པོ་ཨོ་མ་ཚེ་འཕང་ཡི་དྭགས་ག་སྐྱེ་འགྱོ་བ་ཅ། ཚེ་འཕང་དུད་འགྲོ་ག་སྐྱེ་འགྱོ་བ་ཅ། ཚེ་འཕང་དམྱལ་བ་ནང་ག་སྐྱེ་འགྱོ་བ་ཅ་ཨན་མེ་ལ། ཨོ་ནོ་དམྱལ་བ་ནང་ག་སྐྱེ་འགྱོ་བ་ཕ་མ་དང་ཨོ་ནོ་སྐྱེ་འགྱོ་མཁན་བ་སེམས་ཅན་བ་ཁེ་པོ་གི་རང་ག་རེ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་རེ་བ་ཆི་ལུ་སྐྱེ་ཅ་ཨན་གྱོ་ལ་ལ། ཧང་རེ་བ་སྐྱེ་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། དཔེར་ན་ཡི་དྭགས་ལྟ་བུ་ཐུར་བསམ་བློ་མི་ནི་ལ་རང་ག་རེབ་ལྟ་བུ་ན་རོ་ཡི་བཀྲེས་སྐོམ་ག་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པོ་གི་ཏི་སེ་བེ་ག་ལེ་ནི་ཨ་ནི་རང་བཀྲེས་པ་དང་སྐོམ་པ་ག་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པོ་གི་ཏི་སེན་ག་ལེ་ནི་ཨ་ནི་ ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་རང་ག་རེབ་ལྟ་བུ་ནི་རེ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་བེ་དང་ཨན་གྱོ་ལ་ལ། རེ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཧབ་ཏུར་སྐྱེ་བ་ཐུར་དམྱལ་བ་དང་ཡི་དམྱལ་བ་ཁེ་པོ་བོ་བཀྲེས་སྐོམ་ག་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པོ་ཨོབ་ཏུར་ཆི་ལུ་ཨུ་བེ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་ཨོ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ནི་ཨུ་ནུ་པུས་ཀི་ནི་དུད་འགྲོ་ག་བསམ་བློ་མི་ནི་བཀོལ་ཅེས་ག་སྡུག་བསྔལ་ཅ་མེ། ནི་དམྱལ་བ་ནང་ག་སྐྱེ་ནི་ཚ་གྲང་ག་སྡུག་བསྔལ་ཅ། ཨུ་ནུ་བ་ཀི་རོག་ཏེ་བ་ཀི་རང་ག་རེ་བ་སྐྱེ་བེ་ཨན་གྱོ་ལ། ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་རེ་བ་སྐྱེ་བ་ཀམ་རང་གི་ཨོ་ན་ག་ནི་གསུར་ལྟ་བུ་དེ་ཕི་ནི་ལུས་སྦྱིན་ལྟ་བུ་དེ་ཕི་ནི་ནི་ཨོ་ན་ཆུ་གཏོར་ལྟ་བུ་ཕི་ལེ་རེ་ནི་ལ། འོ་ད་ག་ལན་ཆགས་པོ་རང་དག་པེ་རེ་བེ་ཨན་གྱོ་ལ། རོག་ཏེ་བ་ག་ལན་ཆགས་པོ་རང་དག་པེ་རེ་བེ། རོག་ཏེ་བ་ག་ནི་ཡི་དྭགས་བ་གི་ནི་ལ་ཡི་དྭགས་བ་བཀྲེས་སྐོམ་ག་སྡུག་བསྔལ་སེ་བེ་དང་། ནི་དམྱལ་བ་ནང་ག་ཁེ་ནི་ལ་ཚ་གྲང་ག་སྡུག་བསྔལ་སེ་བེ་དང་། ནི་དུད་འགྲོ་གི་ནི་ལ་བཀོལ་ཅེས་ག་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་རོག་ཏེ་བ་ག་སེ་བེ་རེ་བེ་ཨན་གྱོ་ལ། ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་རང་གི་གསུར་དང་ནི་གསུར་དང་ལུས་སྦྱིན་དང་ཆུ་གཏོར་ཨོམ་བ་ཕི་བ་ག་བརྟེན་གི་རོག་ཏེ་བ་ག་ཨུབ་ཏུར་ཨུ་དོ་ཕན་ཐོགས་པ་ཀམ་རོག་ཏེ་བ་གི་སེམས་ཅན་བ་ག་གནོད་པ་སྐྱེལ་ལེ་གནོད་པ་སྐྱེལ་བེ་ག་ཐུབ་ཐ་ལེ་ཨན་གྱོ་ལ། ཨོ་མ་ཨའི་ཏེན་ག་མང་པོ་ཅ་མེ་ལ། ཨོ་ད་སོང་གི་གནོད་པ་ལ་ན་ཨོ་ད་གདོན་གི་གནོད་པ་ལ་ཨུ་དི་གནོད་པ་ལ་ཡི་ཁ་ཤུ་ཨེ་བ་གི་རོག་ག་ཁེ་པོ་ག་རོག་ག་ཨོ་མ་གསུར་དང་ཆུ་སྦྱིན་དང་ནི་ལུས་སྦྱིན་ལ་སོགས་པ་མ་ཕི་བ་ག་བརྟེན་གི་རོག་གི་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཅ། རོག་པོ་ནི་རོག་པོ་ནང་ལོགས་ག་སོང་ག་གནོད་པ་སྐྱེལ་བེ་ན་ཨ་ནི་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ནི་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཅ་རྩ་དང་པོ་ལས་མང་གི་ནི་ན་མོ་རོག་ཁེ་པོ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྡུག་བསྔལ་བཀྲེས་སྐོམ་གི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་བ་ལ་ཀམ་ ནང་ལོགས་ག་སོང་ག་ནི་ནང་ལོགས་ག་སོང་ག་གནོད་པ་མ་སྐྱེལ་བ་ཁ་མོ་རིན་ཅ་གི་ལ། ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་རྒྱུ་མཚན་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་རང་གི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་གསུར་དང་ནི་ལུས་སྦྱིན་ལ་སོགས་པ་དང་ནི་ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་ཆུ་གཏོར་ལྟ་བུ་ཕི་ནི་ཤོ་ཕན་ཨུ་ནུ་ལྟ་བུ་ཕི་བ་ག་བརྟེན་གི་ནང་ལོགས་ག་རོག་ཏེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཨོམ་བ་ག་ཕན་ཐོགས་ནི་ནི་རོག་ཏེ་བ་གི་ནང་ལོགས་ག་སེམས་ཅན་ག་བུ་གནོད་པ་སྐྱེལ་བེ་ག་ ནི་གནོད་པ་སྐྱེལ་བེ་ལ་སོགས་པ་ཐུབ་ཐ་ལེ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཨོམ་ངོ་ན་ཚིང་ཚིང་ཧང་གི་ལ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་ནི་ཨོམ་གསུར་ཕི་ལེ་སྐབས་ག་ཏིང་ཤ་ཆ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པོ་འོ་ནི་མཚམས་ན་མེ་ཨན་གྱོ་ལ། ཏིང་ཤ་ཁེ་པོ་མཚམས་ན་མེ། ཨུ་ཐུ་ཏིང་ཤ་གི་ཕན་ཧང་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨུ་ཐུ་ཏིང་ཤ་ཚ་བ་གི་ཕན་ཧང་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨོ་ད་ཏིང་ཤ་ཁེ་པོ་རང་གི་ཚ་བ་སྐབས་ག་འོ་ན་ཧང་པེ་གོ་བསམ་བློ་ཧང་རང་མང་གྱོ་མི་ནི་ཚ་བེ་མང་བ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པོ་ཚ་བ་གམ་ཧང་མི་ནི་ཁེ་ལེ་རང་རང་ཁེ་པོ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་རྩེ་གཟིམས་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་སྟོང་པ་ཉིད་ལ་སོགས་པ་གི་རྩེ་གཟིམས་པའི་ཐོག་ནི་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པོ་ཏིང་ཤ་ཁེ་པོ་འོ་ནི་ ཡ་ནི་ཚ་བ་གམ་ཨུ་ཐུ་ཚ་བ་ག་སྒྲ་གི་ཨུ་ཐུ་ཚ་བ་ག་ཀན་གོ་ཅོ་ལེ། ཨུ་ཐུ་ཚ་བ་ཀན་གི་བུ་རང་ག་སེམས་ག་བུ་ཞི་བདེ་ཤེང་ན་མེ་ལ། རང་ག་སེམས་ག་བུ་ཚོར་ན་མ་རོ་ཨ་ནི་པིས་ཨན་ཤེང་ན་མེ། ཨུ་ནུ་པུས་ཀི་ནང་ལོགས་ག་ཡི་དྭགས་དང་དུད་འགྲོ་དང་ནི་དམྱལ་བ་ནང་ག་སྐྱེ་མཁན་སེམས་ཅན་བ་ག་བུ་རོག་ཏེ་ག་སེམས་ནང་ག་བུ་ནི་ངེས་འབྱུང་ཤེག་པེ་ཨན་གྱོ་ལ། འཁོར་བ་ག་ངེས་འབྱུང་ཤེག་པེ་ཨན་གྱོ་ལ། འཁོར་བ་ག་ངེས་འབྱུང་ཤེག་ནི་ཨུ་ཐུ་ག་ཀན་ཁེ་པོ་ཨུ་ཐུ་ག་སྒྲ་ཁེ་པོ་ན་ཐ་ལེ་ག་བུ་རོག་ཏེ་བ་ག་རྒྱུད་ག་ཉོན་མོངས་པ་རགས་པ་ག་ཉོན་མོངས་པ་ཐམས་ཅད་མོ་རེ་ནི་རོག་ཏེ་བ་ག་སེམས་ཐམས་ཅད་ཞི་བདེ་སེམས་ཅན་སེམས་ཐམས་ཅད་ཞི་གནས་ག་གནས་ཐུབ་པེ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏིང་གི་ཏིང་ཤ་ད་ཀན་ཁེ་པོ་ཕན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་དོན་དག་སེལ་ལེ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གྱོ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨི་བུ་གི་ནི་བུ་ལག་ལེན་འཐབ་ཅ་ལག་ལེན་འཐབ་པ་ཨོ་ད་ག་དོན་དག་སེལ་ནི་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅ་གྱོ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏིང་གི་ཏིང་ཤ་ཚ་བ་གམ་ནི་བསམ་བློ་ལེགས་པོ་ཨ་ནི་མི་ནི་ཨུ་ཐུ་ག་ཀན་ཁེ་པོ། ལགས་སོ་ལགས། ནེ་བ་ག་ཐུགས་ཕན་གསོས་པེ་ག་རེ་བ་ཅ་ལགས། ནེ་བ་ག་དད་པ་ཚིམ་མེ་ག་རེ་བ་ཅ་ལགས། ནེ་བ་ག་ཕན་ཐོགས་པེ་རེ་བ་ཅ། ཕན་མ་ཐོགས་ནི་ནེ་བ་མ་སྐྱེ་ཤོ་ན། སྨོན་ལམ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བཏབ་